Aju, good morning. Ullumi sisamanngorneq, arfineq-marlunngulerluni træneralerlunga. And I'm not a big fan of that. Nope. I can't even get out. Bad start. Bad start. Your fitness gear, why are you doing this to me? What the? Oh, fuck. First, the secret package, suli takkutinngilaq. And now this. What a week. What a week. 8 hours later. Yep. This is. Ooh. So that's the secret package. Oh, pissangasama. Okay. Fitness gear korts aaqqippoq. How do I expect for you to work full time as a videographer? Woo! Ah, this is it. This is the secret package. Hey, wait a minute. This is the secret package. Ippassaanikkunnili eqqartornikuusara. And ammartilaartigu takusinnaasassitut in the title. You already know what the secret package is. Oh, yeah. Oh, yeah. Aajuna Canon EOS M6. Tassa sooruna una pisiarigiga. Well, for a couple of reasons. Okay, imaattoqaraatsi ungunulaarta. Warranty. Toqqussooq qanorluunniit kisianni. Crap, crap. Taava ilummut qiviariarutta. Immiussuutip atortunngua. Linsi taanna 15 til 45. Immiussutitaa. Ungilaarlugit. Batteria. Taava taanna den karakteristiske Canon strap. Ilumiinngilaa tussallugu kisianni. And this is the thing. Qaali misis-, oh, yay. Oh, man. Oh, God, siulluunnu. Mikkat kisianni. Ilua. Pariuminartorujuuvoq. Flasheqarunarpoq, uaniikkunarpoq flashia. Hey. Hey. Aana siunertaa pisiarinerani. Hey. Hey. Taamaallaat soorlu immiussissagaangama arlaatigut nalusinnaanavianngilara sumut isiginerlunga. Qanoq framea innersoq. Taanna batteria imaqassappat takoqqaalaartigu qanoq innersoq. Nå, linsi taakkutilaarlugu. Linsi kingulleq pisiara. This is the difference. Like en, to, tre. Sisamariarmannginnami. And as you can see, 70 to 200, 15 til 45. Like, uungartaannaanut qassingipajarpa. Just for this. That's insane. Og ja, pujoruaingaana usimaannaajuna låsertartoq. Imatut paarnertarpoq. Taava atorniarukku. Aatsaat una anillatseqqaarlugu. Ataaqqissinnaasaq. So why did I need the M6? Well, arlalinnik siunertaqarpoq una pisiarineranut. Siullertut eqqarsaatigiluarakku, kalaallinik vlogiliortartut isiginnaarsimagukkit Dino nalussanngilat. Dino Petersen. Taassuma pigivaa massakkut pisaarinikuuaa Canon G7X Mark II. Taanna point and shoot-iuvoq. Imatut linsia peeriaannaanngilaq. Which is fine. Ajoquteqanngilaq. Soorlu kaasarfinnut ikiinnariaavat. Taavalu assiliumaleruit assileriaannaavutit. Taava siunertaa uanga uungaatoq tikkusukkakku. Massakkut vlogiliortarneq seriøsimik tigerusunneruara. Tigulerusuppara. Imminut filmiliarsinnaassaguma imaattunnguamik flip out screenimik amigaateqarama. Una massakkut filmiliutiga Canon 5D Mark II. Taamaattoqanngilaq taava passuterujussuaqqaarlunga aatsaat immiussisinnaalertarama fokusia sumiippa, qaamaneeraajunngilaa taava passuterujussuaqqaarlunga aatsaat Anguma tassami filmiliorsinnaasalerpunga fokusia passutiminerlunga, aaqqiminerlunga arlaatigut. Autofokuserinnginnama taamaammat. Taavalu aamma ullut arfineq-pingasut qaangiuppata, massakkut isiginnaarnerani sapaatip-akunnera ataaseq qaangiuppat angalaartussaariaratta taava eqqarsarpunga. Arlaatigut filmiliorusunnaqaaq kisiat 5D Mark II-miunngitsoq. Kisiannilu aappaatigullu mobilinniunngitsoq aamma. Taava una unannguartussaq akornaleeriarmat aamma ilannguppara, pisiarivara. Taava soorlumi aamma iluaqutaangaatsiassasoq siunissami. Ingammik soorlu aamma adapterileriaruni una linsi massakkut atugara taavalu 70-200 una taannguaq takutitara. Atorneqarsinnaalissagamik unannguaq sunulluunniit tamanut. Tikilluaqqungaatsiarpara aamma ilimagaara arlaatigut nuannertorujunnik oqaluttuarsinnaalissallunga unannguaq atorlugu. So, with that said, ullut tulliuttut vlogi pissanganarpoq qanoq issalersoq, una filmiliutigillattaartorujussuussaavara. Pissangavunga aamma antarimmalungiva soorlu. Pissangaammillattaasunga una tikinngujornerani. Okay. Tanillu manniutaarulluta. What do we do? Uani paartariana pannaka. Pannakaaliarniarlunga allartileruttorlunga sunaaffa mannik ataaseq. Marluinnguarmik taava mannik ataaseq. Sunaaffa. Oh, Jesus Christ. Oh, auna qaarsimaqqaarakku. Ew. Fuck. Simma mannissiniaqqaalaarlunga. Takuliuk. Yeah, I'm gonna have to carry the black egg. Oh, yeah. Hey. Oh, poof, poof. Yep, got the eggs. Let's boil up the dressing and do it. All right. Pancake Thursday. Oh, neriuppunga uku ajoquteqanngitsut, kingullermi only had two, marluinnaateqarlunga. Sunaaffa kingullerpaaq ajortoq. So, fingers crossed. Oh, una ajoquteqarpasinngilaq. Ikinnerniartarisussaassuagut tamusseqqammiusakkatta. But you know, I'm gonna go all the way. Three fucking eggs. I'm having so much fun with this vlog camera. No, man. All right, pisarneq two pans. Tassa sukkaannaq suliariniarukkit ukua pannakaat, and we have a lot. So we're gonna need these two pans. Siatsiviuku amerlaatortariaqassapput naammassiarniarutta. Let's get to it. Oh, yeah. Pannakaliorujoor. Maattuusiginnaarujoor. Mark Donner Vlogs, Logan Paul ineqatikkua, ineqataa. Aliikkutaarujussuarput, nuannertorujussuarput aamma soorlu Los Angelesimukartilaartaraatsigut soorlu uida numiiginnartugut. Taava soorlumi sumiiffimminut ikkutilaartaraatsigut inooqatigaluta. Aliikkutaarujussuarput, soorlu massakkut Logan Paul Hawaiimiippoq. Vlogiliai, it makes me feel like I'm in Hawaii. And it feels so good, like, isigittakkaarujussuarsinnarlugu. Taava tallimanngornerata tulliani, hopefully I can do that for you as well. Okay, takoingarsitut. Canon EOS M6 ammarteqqammerpoq. Taavalu Pancake Thursday ingerlarujoorpoq. Ullut tulliuttut ukua immiussillattaassuunga, taava oqartarnikuuvunga aamma, the point of these vlogs, at du skal tage noget fra det her video, nammineq tigusinnaasannik. So that's really the point. Nå, qujanarsuaq isiginnaarsinnaagavit, what a day. Like, korti ajoriarami. Suliartuaarpunga. Una assiliivik kiisami pissiilernikuullugu tikippoq. Mannik ajortoq. And now pancakes, like, amina imma qummut ammullu ingerlarujoorpugut. So, qujanarsuaq isiginnaarsinnaagavit, ullut tullissaani takoqqikkumaarpugut. For you to work full time as a videographer.